Ju ju patturu turu, mui Tejon Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome. Gelle helle Guwahati High Court-ot Right to Food case-anor hearing elo. Right to Food case-anor ami Chakma Reporter-ot already story gocchei. Sekke situation dojora elo, sekke delay ba state government-e je affidavit file no gore, se issue-an elo, te file gurinei petitioner-o toppettun se counter reply-an de noi, prai atto hearing-o pore lakki siyen dede. Te hille je Right to Food case-ano hearing elo, siyot je hearing-an oye siyan Arunachalo Changma Hajongunor situation-an aro harap guri di. Hittei hille case-an Assamor ekkan case-oi tag oye, jiyan Assamor illegal immigrant aro foreigner agon, se, se case-anot tag oye. Te effectively tag oinei case-an, Right to Food case-an, Arunachalo Changma Hajongun ikko je Assamot declared foreigner aro illegal immigrant agon, sigun noi ikko equal category-t oyegoi Arunachalo Changma Hajonguno situation. Gelle hille court-ot hi oye, court-e hi order pass gocche, mui siyan ekkena ama viewers-uno benefit-otte pore sunem. Iyan petitioner-o toppettun pray gora oyede, je case-an tag oye, siyenotte ese mui pore sunongor. As prayed for, list on 9th March, along with writ petition civil 7632/2022. Iyan olode je case-an hongor, Assam-o case-an, Moinul Haq versus Union of India, siyan Assamot je declared foreigner agon ba illegal immigrant agon, sigune odhikar pebak no pebak, ese ugure, next hearing 9 tarik March-ot age, sinne argument obo. Je case-an, Right to Food case-an, je Assam-o case-an tag oye, te siyanor implication hi oi pare Arunachalo Changma Hajongunor? Hittei ikkunu do ami Assamor declared foreigner aro illegal immigrant noi, ama status-an song oye. Ei siyan detail guri chorcha guribatte ecche mo loge Suhas da age, CDFI founder. Te welcome Suhas da, Chakma Reporter-ot. Thank you. Right to Food case-an, Assamor je Moinul Haq versus Union of India case-an noi ekko tag oye. Te siyan do lagette Arunachalo Changma Hajongunor biret bhobissodot complication age, ba ama against-e jei pare. Te ei siye ama viewers-uno benefit-otte first-e tui Moinul Haq versus Union of India case-an hi, siyan ama viewers-uno benefit-otte ekka hoi dibe nai? Moinul Haq case-an olode simple. Tare Assamor Foreigners Tribunal-e already ekbar foreigner ijebe declare gojje. Te siyanor biruddhe te ekkan writ petition High Court file gojje, ta writ petition High Court-e dismiss guri diye. It basically means te olode ikko declared foreigner ar illegal immigrant. Te se poredi Foreigners Tribunal-e once again ta ugure proceeding suru gocche. Te siyot Moinul Haqe hoyede, more do already status-an determine oye. Te principle of res judicata, mane jeno ore ekbar bichar already judgment icche, se principle lo hinamai apply oi. Te Guwahati High Court-e last hearing-ot jiyen decide gojje Moinul Haqor case-anot olode, jiun declared foreigner agon ebong declared illegal immigrant agon, declared through Foreigners Tribunal ebong High Court, tarar manuj ijebe hi hi rights age, siyeni ugure court-e ikki hinamai bichar guribo. After all, foreigner oleyo tattun do hiju right age, including se right to life ba equality hinamai before law, hodokkani je principle age, se jinissani hinamai age. Te se case-an noi, ikke Arunachalor je Right to Food case-an age, jiyen Indrajit Chakma petition file gojje ebong jiyen United Chakma Society, specially Ajoy Sen Chakma financially support gore. Te siyen ikke siyot tag guri lakkoi ebong tag gurinei je jinissan olo, siyan olode Arunachalor Chakma Hajongs are equal to declared illegal immigrants and foreigners of Assam. Te sittun bej harap ar hi oi pare? Te je hole harap amar age Arunachal Changma Hajongunor. Te siyanor implication Arunachal Changma Hajongunor hi age? First implication olode tui e jabot ja rights peyos 1996-o porettun dhuri, siyeni almost dhongso oi jebogoi. Ebong siyanor first effect puribode olode Panchayati Rajor case-anot. Tara eni hobak hide, look, tara already hi nang hoi declared foreigner ar equivalent illegal immigrant category. Te se poredi je ekkani case age, jiyanit manye eviction or against gotton ba compensation gotton, seni affected obo. In fact, bobissote jodi ja case ebo, se case-anit ei judgment-an degile degi tara Chakma Hajongo rights-ani sej guri dibak. Iyot amattun je jinissan bujo poribo, siyan olode court-e, Guwahati High Court-e already ekkan opinion form gojje. Se opinion-an olode Chakmas and Hajongs of Arunachal Pradesh are equal to declared illegal immigrants and foreigners of Assam. Te senotte iyot respondent honna, Moinul Hok Hussain. Respondent olode Union of India, NRC, National Register of Citizen Coordinator, Election Commission of India respondent. Te tui jodi overall bekkani jodi sacche oi, te in a way Chakma-un puro sej oi jebakkoi, ebong iyan Khudiram Chakma case-an bej khotornak. Hitte Khudiram Chakma case-an olode ekkan wrong premise-ot file gora oye, section 6A of the Citizenship Act, jiyen bara Assamot thele te avail guri pare. Kintu NEFA ebong Arunachal Pradesh jehetu Assamor bidire no elo, senotte se law-botte te je benefits-ani age sini invoke guri no pare. Te siyen ekkan olode territorial jurisdiction-o hoda elo. Kintu iyen do goda declared foreigner ebong illegal immigrants-unor rights-o ugure nirmino. Te senotte if you look at in the long term, tui jodi sacche oi, jodi kuri Khudiram Chakma case-an bar bar raise gurinei guri court-ore misguide gotton ebong onek jagat court-e influence or, ei case-an jodi hinamai judgment jinye ebo, haron iyen do ama against-e already jiye goi opinion-an do je ami equivalent to illegal immigrants and foreigners. Te positive jodi order-o de de oi, bile illegal immigrant, foreigner, jiyen sorkare identify gojje, tarar ei basic rights-ani age, you are still illegal immigrant and foreigner. Te senotte it's already a defeat, ebong jiyen tui honodin change guri no paribe. Te siyen jodi oi thai de, hoito Arunachalo Chakma Hajong-une ei jabot last hi hobo 30 years dhuri dhuri je rights-ani enjoy gotton, siyeni finish. Mane they can forget of all rights, mane in future. O, mor next question-an, ami Panchayati je case-an age, Supreme Court-ot, last time sunne, je pending case-ani age sini Changma Hajong-unor Supreme Court-ot sini bekkani mane club gorana, jade tara hodonne ekka tengayo bajibo, somoyo bajibo. Te helle Right to Food case-an Moinul Hok case-an noi te golo. Tui hi babot, iyen hi strategy oye nahi hono tarar, ba je case-ani tara lotton, nuo strategy oye nahi tara club gorana case? Siyen jodi strategy oi thai de oi, ebong ami jiyen degi, siyenor karonan hi? Ekkan karon oi pare, hoito tara basic facts-ani no bujon. Basic facts-ani no bujon, tui law-o bujte noi. Te law-bo jodi hinamai no bujocche oi, tor strategy hi obo, siyan bujte noi. Te jiyen sobcheye dukkojonok, tui jodi hille Guwahati High Court-or order-an poros, tui jiyen puri jiyot, siyot already lega age, "As prayed for." It means petitioner bo pray gojje. Te petitioner bo hitte pray gojje, Moinul Hok case-an noi club guribatte, siyan petitioner bor explain gorana uchit Indrajit Chakma. Tui hitte je manuccho already declared foreigner ebong illegal immigrant, tui talloi amare hitte siyot bori hoccho? Siyan olode hinamai sobcheye khatarnak. Second je aspect-an tui hoda an hoyos, Arunachalo Chakma-unor tinen case je Supreme Court-ot age, tinuan distinct. Ekkan olode Boro-unor citizenship application. 96-ottun dhori ekhono porjonto soli ajer, ikko citizenship no pan. Bekkun mori geleyo pebak no pebak siyan question age. Te se petition-an loi tui Panchayati Raj case-an, jiyanor tor immediate solution lage, court-e immediately hearing guribar loi tui te threat goror. Second olode ekkan petition agede olode Chakma-unore je voter list-ot tulo oye Election Commission-or guidelines onusare. Te siyan to AAPSU-une file gojjon de. Te tui AAPSU-unor advocate hitte olli de bile ami ek somare club guri. Je case-an AAPSU-une tara nije follow up no gotton, tui buddhi dolli de amare tarare club guri ami se case-an jiye tuli di. Te third olode Panchayati Raj case-an completely on different premise ebong law. Te iyen jodi club gorochi oi, tui do hinamai suffer guribe de. Te to tenga no thakle ni hi tui hature doctor edu jeni je surgery guribe na? Sen aro painful mrittu oi, tui jodi hature doctor edu jacchi oi. Te ikke sanatte je obostha age, siyan olode tarar ek ekkan strategy. Jodi no bujine goronde oi, siyan jettoman khatarnak. Ar jodi hono ekko chokkorot purine guri thonde oi, siyano settoman khatarnak. Either way, mane facts, circumstances, applicable law are different. Tui jodi bekkani hinamai khichdi bani batte, pajon ton bani batte saj, Supreme Court confuse na poti ai. Ado Supreme Court do usually case-ani ekbar puri gele goi ar hearing-ot no eje ar. Te ki tumi sinte guri so, amar je Panchayati Raj case-ani je, se no eje ar, ikke next samle ebo, hi ojone hinamai hoi pattak noi. Te tui jodi siyan prefer gorochi oi, siyan unfortunate. Ta je hono ami Arunachal Changma Hajong-un Assamor declared foreigner aro illegal immigrant noi exact song along ba tara loi club ek hijebe oye. Ta siyanor hono hi upai age nai? Siyanor mo hijebe bana ekkan upai age. Siyan olode je application file gojjon, siyan withdraw gottok. Jodi withdraw no goronde oi, judgment-an illegal immigrant, foreigner, jiun olode declare goyon, tarar favor-e eleyo you still are defeated, mui jiyan agedi hoyong. Te senotte there is no way tui hinamai ei case-anot as a party continue guri paros. Te jehetu tarar counsel lo board petition-ot appear or, te senotte tatte aro siyottun nigili ejana bohut hinamai didderi. Te jodi nigili eno aronde oi, jodi continue goronde oi ei case-an, mui Arunachalo Chakma Hajong-unore mui at least guarantee dinei hoi parim, jinne judgment ebo, sinnettun duri tomar ja odhikar age, sin guri peliyo goi, sinnettun duri tomare illegal immigrant ebong foreigner hisebe jiunore declare gojjon, se category tomare pelebak, ebong siyen jodi oi, tai di oi, bana diyo manuj responsible. Ekkan olode hinamai Ajoy Sen Chakma, je hinamai court case guribatte iyen raise gojje, WhatsApp-ot message dinei, ar olode hinamai petitioner Indrajit Chakma. Tarai dijone responsible oba, jodi ei petition-an withdraw no guri judgment song bacche than. Judgment-an favor-e oleyo Chakma-uno biruddhe jebode, karon Chakma-un already jiun NRC ba foreigner tribunal maddhome declare gora heyon illegal immigrant foreign hijebe, siyunne tara ek category fele dilak. Te siyot jidibar hi age? Already defeated ebong side hojjon. Pujari Rasen na. Ta je tui hole ini amatte biret, ama against-e je hare. Ta sini hor heneyo tara ini hitte bar bar janne tara hitte gotto nai. Ama against-e jar Supreme Court-ot hok te ei case-an hok. Iyan olode simple jinis. Mui jiyan mone gorong, Ajoy Sen Chakma, Indrajit Chakma ebong tara side-odi je manuchchune ham gotton, ekmatro socially relevant hebatte, neta hole batte, amiyo ham guri, siyen degi batte tara ei mistake-ani gotton. Tomar first question olode ba issue-an jiyan highlight guribar sang. Tumi so, tara hubonot ekkan gom intervene gojjon. Relocation, siyot tara nije meeting-ot participate gojjon doi, ebong firmly stand up no goron. Illegal census, tara siyot memorandum submit gurinei illegal census biometric data loi guribar siyon. Devan Khatan, not only siyan, Devan Khatanor biruddhe no jan, tara state level high power committee siyot porjonto sumibar siyon, jiyot Chakmaunor biruddhe banibar siyon. Motokka Nala case-anot so, tara siyot jeinei je Chakmaunore illegal immigrant banibar siyon. 132 KV line, je power line-o eje siyot tara ekkan intervention no gore. Te Hollongi scam-ot tara do se accused, jiun prime accused, siunore hi horot tobak na madat tobak hoi no patton. As late as 20 tarik January 2023, Samba Suror netritte tara more Arunachalot interview ena guribatte sidi dila. Te right to food case-an tui jodi sacchi oi, siyan tara side guri lak. Te ebong amare siyot illegal immigrant declared foreigner-or equivalent banela. Te tui jodi RPC-an jodi sacchi oi, RPC-an je tara sristi gojjon, sidu maj bajar bojone boje EAC office-ot RPC beja arambo gojjon. Te siyan do ama hoda noi, siyan do adama manuchor hoda. Ebong victim-unor hoda, jiune jene tenga don doi. Ebong siyan sudar guribatte jene je tara emon style-e hoda hoi gel doi, amar proti jara ekka understanding elo, jiun ekka elo Arunachalo manuchune mai, siunore tara puro alienate guri felana. Te siyan olode hinamai tui jodi sacchi oi, ei jabot dhuri no dhuri ekkan ham tara gome guri no paron. Even tara je demand age, Union Territory, ADC, assimilation, restoration of our rights, completely, you know, nonsense. Te Chakmaunottun, you know, bujana uchit Union hono ekkan jinisot capable noi. Siyan olode first aspect. Second aspect olode Chakmaunor ekkan unnecessary arrogance age. Ek do Chakma bongso hula, dui olode tara mone gorode pittimit tara dokke intelligent, tara dokke capable, tara dokke strategic manuj nei. Ei jinissan realize no goron. Arunachalor local tribe-uno amattun bej educationally advance oyon, intellectually amattun besi advance oyon. Tarattun emon resources agon, tara ei dejor best brain-ani hinamai tenga loi hire gurinei use guri paron. Plus, icche ei dejor ain montri olode hinamai Arunachalor manuj. Te amar hi capacity age? Amar capacity olode ami do ekkan kisu dole dale jiti no pari, jotokkon na porjonto NHRC ama favor-e jiye. Te tobuo tui jodi sacchi oi, Chakmaunor hi ekkan jani hinamai somosse, ami edok nijore nije dangor arrogant mone guri. Siyan mone guri jodi amar onno manuchunore hinamai interaction nei, nole amar okat ami hobor pelong. Te jar phole tui jodi tara neta, Chakma jodi neta hono hodani, hoda batta ekka suri jenya, mane hon level-or, hon dokke guri hoda hon, mane shameful, mane emon authority, emon dhoronor hoda hon, pittimit tara dokke gyani, tara dokke buddhiman, tara dokke strategic, tara dokke resources manuj nei, hi hojon no lage. Te siyano hinamai, ami hinamai hi hobo, mistake buji. Third mistake je jinissan gotton, siyan olode ami hi guritte, ba tara hi gotton. Tara jiyan gotton, siyan olode social relevant thebatte hono ekkan jinis tara originally no gotton. Tara olode bekkani copy gotton. Jodok Suhas Chakmare condemn gottak sir, jodok de no gottak sir. Ultimately tui hono jinis hi guribar sir? Suhas Chakma jiyan gojje copy. Panchayati Raj case-anot tui hi gojjesi? Tui hinamai hi hobo? Iggo poise no doj, ami jekke file gorlam, so daba daba jeni je relevant thebatte tui gorle. Te NHRC tumi je hinamai complain gorla goi RPC-ani, toma case-ani bekkani close guri gurai, bagi age ode bana Suhas Chakma case-an. Te copy je goro, tumi actually facts-ani hinamai hi hobo no bujo do. Tumi nijor facts-ani no bujo hini icche ei somossyan hinamai otte. Te jehetu facts-ani no bujo, ukilore buji di no pare goi. Te ukilo jehetu buji no pare, te hinamai hi hobo, golot legal advice dite baddo, haron te hono fully informed noi. Te icche sanatte ei je obostagan age, siyenotte olode Chakma part-time neta, bada MLA-un je agon, siune responsible. Siune jiune professionally ham goron, jiune 24 hours a day. Ami jiune petition gurir, court-ot diye gurir, strategic approach banir. Siune tumi bichinja guri, tumi mane hoyto iyen birat ekkan check bounce case. Iyen ekkan hinamai loan-or case. Te jodi kew ojesane deal gore, tui sidi kew deal guribe. Jar phole we are here. E right to food case-anot, petition-anot, tui jeba hi bhul elo nai? Mui do right to food case-an pojjong, ebong mui iyen hodin right to food case-anot tara Chakmaun honna siyano describe guri no jang. Arunachalor Chakmaun serbo category-e subclassified. Iggo category olode jiun 1964-ot ejjon, migrant ebong 1996 judgment onujayi application submit gojjon citizenship. Tarar hiju rights age, je rights ani age, siyan olode tara domestic comfort tara deny no guribe, tara evict no guribe, till mane tar application-an competent authority decide no gore. Bana siyot so. Siyan separate right. Te 64 te 69-ot tara jara ecchon, hintu application submit no goron. Tarar huddur rights age, se disputed fact. Haron in the eyes of the law, tara do avail no goron. Tin number category olode citizens by birth, jiun voter list-ot utto. They shall enjoy only rights as citizen. Te aro ser number category olode citizens by birth, hintu discrimination pore ba bibhinno measure pore tara voter list-ot di no paron, te tara citizen oi no paron, te tara rights hi, siyan hinamai decide noi. Te ikke tui jekke ekkan application move guribi, tui hi rights pebe, se depends on your status. Tor citizen ole tor rights-an jidu, tui deemed to be citizen ole tor rights-an jidu. Te sei je classification age, siyan tara distinction no goron ba differentiate no goron. Tara emon bhabe application file gojjon, mone hotte Chhattisgarh ar Jharkhandot je schedule caste, schedule tribe kune ration no pan bibhinno karone, tara sei status-ot poriyon, marginalized group. Te sei petition-an poriseyo, se petition-ot do ditto hinamai je HRLN-e onno jagat COVID time-ot complaint file gojje, petition file gojje, siyanor copy Chakma-uno iyot bore dun. Hintu amar je sub-classification-an age, jiyan crucial aspect, tara se jinissan hinamai ei hi hobo, ani no paro. Te jar phole ikke we are in this situation. Te ki question olode court-or je observation age je declared illegal immigrant ebong declared foreigner noi tumi iggo category boro Arunachal Chakma Hajong noi. Te siyan legally hi correct na incorrect? Siyan do digile pai. Tarar ekkan petition jiyan, iya, prayer age. Siyan olode amar je 1991-ot je ration card-tani Arunachal Pradesh government seize gojje, siyanore hinamai restore gorana. To for the sake of argument, jiyan actually critical aspect, 1991-ot Chakma-unor status hi elo? Sekke do 96-o judgment no elo. Sekke do Delhi High Court-o judgment no eje, Election Commission-o order no eje. Tui do sekke hinamai voter list-ot do no undo ach, je citizenship application submit no gorech. Te tor status-an hi? Te tui jodi hinamai 91-o order-an jiyan seize guri don, se jodi tui restore guribar sach, ekkan crucial point olode 91 at the relevant point of time tor status-an hi obo? Te tor status-an dogan ole degibede same as the declared illegal immigrants ebong declared foreigner Assam-o dokke. Te je se basic premise-an age, tara se jinissan porjonto no bujjon. Te ikke tara jodi bujtak, they would have been very careful. Te hi, Suhas Chakma right to food-o ugure ham gore, Food Security Act-o ugure ham gore, ami hobor no pei de. Petition file gora pore, hon dokke file guri pore. Onek somoy court-ot hubonot jebe, no jebe, you have to decide. Haron mui jodi hodokkani jai right restore guribatte jani, at that relevant point of time mor status-an hi, se jinissan decide oi. Bohut ain retrospectively bek ainani do apply no oido. Te you have to be very careful. Te hi ami hoi no pari de, mane case hinamai file guri pare, ami hobor hoi pare. Kintu we knew that ei differentiation ani jiyan Suhas Chakma gorer, siyan jodi hinamai judge-ore bujebatte jani, judge-e no bujibo. Judge-or do Bangladesh-ot mane interest nei. Ebong judge-o other side-odi hok de, ami hintu bekkun foreigner. Ei je basic legal strategy-an age, siyan hi Ajay Sen Chakma buji? Siyan hi petition-ot lekkon? Indrajit Chakma buji? Tara ukillo buji? Te tui as a petitioner, tui honna, tui hobor no pele tor ukillo henne hobor pebo? Te senotte hotte Chakma-unor birat hinamai hi hobo bul. Ene hobak hide jekke iyanot sej oi jebongoi ni, Suhas Chakma hi gorer? Hobor pan, RPC-enot gaonburo ek dagi biji heyon. Demonstration gurinei guri sej gojjon. Tobuo hobak hidare, Mister Chakma, Suhas Chakma hi gorer? Te do hissu no gorer, iyen no gorer, ubot no gorer. Sej guriba tumi. Ar jekke hinamai hara bujei boi sekke olode Suhas Chakma. Iyenot judi hinamai withdraw no gurinei duri, Ajoy Sen Chakma ar judi Indrajit Chakma judi continue goronde oi, 100% honotte iyen Chakma-unor against-e jebo, Hajongunor against-e jebo. Te sekke ekbar Guwahati High Court-ottun jodi jode oi, siyen tomar ullebar capacity nei, haron tomar to already capacity nei. Tomar jinissan tumi nijei no bujo. Ei je somajot part time neta, part time activist, part time politician, part time RSS activist, ei je Changma-unore idikke guri hadon di, Chakma-une sej oleyo no bujibakke. Icche Chakma-une se jinissan assess guri no paron hini, goda jonommo ei obostat agon, aro ei obostat thebak. Last 2 years-e jekkettun dhuri relocation announce oye, mui jodi interview no ottung, edokkon porjonto dhongso ollakku. Ebong iyenotte jodi judgment ei thadi oi, mui do ekdom clear. Ajoy Sen Chakma ar Indrajit Chakma already Chakma-unore in the eyes of the Guwahati High Court equivalent to declared illegal immigrant and declared foreigner. Declare sorkari bhabe noi, in the eyes of the law, court-or judgment, Moinul Hok. Te sen tara jodi siyan guri paron de, aro huddur damage guriba, tara hobor pan de. Ebong last point mui je hoda number sir. Tara ekhono porjonto Moinul Hok case-an no poron. Tara ami iyen hinamai ani de hine tara eke hobor pebakke. Tara no bujon. Esanotte tara ini clarification no didonni. Te idikke obostat lone loi Chakma-une jodi ei dhoronor netritto support goronde oi, ami jiddur pari hinamai siddur hinamai bajebar sebo. Hintu hiyo jone jodi suicide gore de oi, jiyen Arunachalo Chakma-une ebong Hajong-une, hoyekko neta, jiune ekkan ham hinamai dole dale guri no paron, ekkan issue dole dale guri no paron, sigun noi tara suicide guribak. Iyen olode mass suicide. Once again mui hongor, relocation, illegal census, Deban Katan, Modokko Nala, Hollongi scam, 132 KV line, Panchayati Raj case, ikke right to food case. Hon case-anot ei manuchchune jiune neta holan, jiune hodon Suhas Chakma idu noi jok, show me one case, one incident, jiyot hinamai tumi positive order anno. RPC-ano bana moi jodito ete. Mui hoyto successful oi paro, successful noi oi paro. Hintu tomar ekkan issue ugure hono intervention nei. Te Arunachalo Chakma-une tara attiyo, hudum, goja, gotti, area babine babi tumi jodi sigun loi suicide guribar jode oi, siyot Suhas Chakma, siyot Pritimoy Chakma, siyot hinamai Kalingo Chakma, Tejang Chakma, ami bajei no paribong, manuchchune jodi suicide gottonge. Ebong iyen suicide-or first visible step. Ikke jodi action lo noi, goda Chakma Hajongun suicide guribak, mass suicide. Sekke ama idu ene ami thik guri no paribong, haron mottun settuman shokti nei. Thik age, thank you so much da. Ama viewers-unore tumi dole guri DN case-o bishoye bujei dile ba aro hi ondokke ama ugure ini implication age. Right to food case-ano next hearing 9 tarikhe age, 9 tarik March. Te hi development oi, siyan mui Chakma reporter-ot ene siyan janemmi. Te sej guribar akke mui just ekkan pujor guribar senne Indrajit Chakmattun, te jekke je case-an file gocche, right to food case-an, siyan bana hono patte noi. Siyan ama odhikarotte fight gocche. Te ei siye tara je prayer-an duon Assam-o case-anot tag guribatte. Te siyan te amare, public-ore te clarify gorok, siyan hitte singiri gora olo. Te aja ragem te siyan amare janebogi bekkunore. Te iddur hoine ecche sobo mui iyot sej gurim. Te bekkunore aro ekkola juju aro patturuturu.